Ong mi bo video betha interesting, betha naithao nai, betha khnathao nai. Hing khe nrao joto no ma kchaimo khe, bodei khe ake ni ksung ksung ni kautma rao no chung khaphang wo choh ye toingmai sing khe, chung keha bo no kautma ktor khe tui ye sa ye pho tongmai nai, hing khe si tongman baoh wo pho, nijer baoh wo pho kaham ong nai hima chung abo ye, bodei ma kautma kaham chung salaimo rao no nrao video no skip khe ya man khe ye nai tonglai nai hing ye no joto no ma kaba ou. Hing khe kautma poila nrao joto no aini channel wo phai kaham yaphaih ou. Tini yo khe chung nrao aini buskang wo nuh tongmai khna aini yagra wo. Bo khe keha chini Bru ni houhgra kaham, zagra kaham khe, buzai to kautma kaham samai nai rao no nuh tongmai khna aini yagra wo. Hing khe bung bai tini yo khe chung kauthai thainoi salai ni hing ye nang buskang wo ma phai mi se. Hing khe taoh wo bung no kauthai thainoi sung nai nai. Khe kauthai thainoi sung ma le tma jama kauthai hing khe, ake ksung ksung mma mpha bchoi bchu. Brekhe ye bsaptui no, palau ye, phrung ye, mleh ye, nouhkhong houhkhong khari phi, hingmo ma kau rao no se tui ye chung salai nai. Hing khe abo salai ya khosni skang, bini sningmung rao, bini bkhu dei khe no chung khnalai na. Nrao nai tonglai di, video no kathaoh ya ha ni. Akhe, bo aini channel wo ktang khe, nrao subscribe khe di, like khe di, comment khe sa di, chini video rao brekhe ma tong hala. Phai di khe, bini sningmung rao chung silai naigra na bung. Akhe aini channel wo poila wo mama no klái nai, bung nung no phai kaham yaphaih phi ou. Khakchang ha, tini ni sal, Budbar sal wo, Isor ni sal graing kaham bai khe ye, tini yo ang no kautma thaiha thainoi sanai hing ye ang no, chini Bru adi niti tang chámo sungnumo sanaima hing ye ang no samung yaphaih ye, kautma yaphaih ye tongmo ang khakchang ye ma tong ha. Khe bo ni kautma no sa ya khosni skang, aini porichoi no ang joto no sni ri gram chou tong ou. Are mi ang khe Kahampara ni Rambabu mpha Choudri. Hing khe aini mmung bsaoh khebu Binonjoy Bru Chorkhi hing yagphi ou. Khe aini bsumung khe ba le Minapchu hing yagphi ou. Are mi tini bo Kahampara raisanaiha pho ang keha. Bono 15 tarik 8 maser 2002 yo ang para khe ja ou. Are mi siya rung ya pho tini yo lasing ya no, no khe te ja khou. Armo ye taoh wo chung kautma thaiha thainoi sanaima bsing yo hahsoi nai. Joto, ang kromo bai deramo ong tong pho nrao simungma bai khnarungma, abo no, no sahka ang kabo phi ja ou. Khe ang pho, mnusu ong tongmo ba, pah le sipai yangmaimo pho tong ou. Khe, para juda khe kautha juda hing yagmo dei. Niti poti pho juda juda khe se tang chá salai ye sung nung salai phaimo pho abo dei khe ong tong baoh ye. Are mi je ang simon jora se joto no ang sakhnari mchu ou. Khe khakchang ha, nrao khnamai khna, bini sningmung rao, bung bukti para tong, akhe bung bo para ni le tma maiphi tong, hing khe para ni bung taoh wo lasing pho Chudri skou. Choung nai di, bosi, saisi noi, bosi noi nching yo bung para no raisa phi ye, ang pho nching yo bung Chudri chá tongmo, taoh lasing pho no bung Chudri no tong khou. Hing khe bung, ma mi, nrao simai khna, asuh bosi, klauma lasing ye bung para tuitheinaiha ong tongmo le tman bo hing khe, bung phrungmo kaham khna dou, mlehmo kaham khna dou, para no rolmai khna dou, hingmo ma nrao joto silamai khna. Hing khe taoh le chung abo no bera rao khe ye, taiphuh sa thang ha, chini Bru bsaptui mpha pondit bai mma soti lalai ye, abo bini bsa no brekhe nouhkhong khasari tuiphi. Brekhe ye phrungphi khe, brouh cháphi, brekhe phrungphi khe ba le, tang pho siphi, rung pho rungphi, wamung soimung hing di, tang chánai hing di, khasimo hing di, abo dei khe mma rao no bini thing yo thaiha thainoi khnalai nai hing ye, taoh wo bung no pal saing ye. Akhe taoh wo mama nung no kauthaiha sungwanaima khe bo se. Chung ksung ksung, nrao le houhgra kaham ba. Ksung ksung wa ksung wo chung arphuh le lekha kroi, pora kroi, phrungmainai kaham kroi, mlehmainai kaham kroi, mo ni bsing yo pho. Chini bo Bru asuh khe ye blong muhkhra dei khe ye robai robai khe tangcha tong pho. Blong bsing tong ye bsa btui no brekhe ye phrungphi ye. Ar khe ye nouhkhong kraohma khe ye, ake yok bahlai kroi, ktulai kroi khe, kaohlai kroi, phoihlai kroi khe ye, mma mpha kaham phrungmo ba brekhe phrung ye tuiphi, abo no sisa sakhnari mai khe. Are no, khakchang ye ma tong ou, taoh wo chini pri pri ksung ksung adi wo, mma mpha kaham ni bsa, rolmo kaham ni bsa. Hing yagmo, mpha khebu, mpalona pho, mma khebu jotona, bsa sari yag. Are se hing yagphi ou. Khe, mma khebu nuhsingkho ni brouh, mpha khebu porbaso ni brouh. Khe mpha juga ye timo no mma ongnai se. Bsa no sbo khe ma chá, sbo khe ma chá ya, rol ye, phrung ye, mleh ye tongnai le mma se. Abo mma se tini bsa broi jodi yo houhsa wo ongsing kha dei khe, slungla blungla tosa ye lausa ye phai khe, sihkhla bslouh ongsa phuh nching yo tangmung homung phrungsa ye, tini amo, tini nuhsuh toi kroi de, nuhsuh lai kroi de, amo nung se jai khe nai, are hing ye mma phrungja khe. Mma phrung dei no jang bsa pho kau la ye, mma phrungmo kaham, mpha mlehmo kaham ong khe se, bsa gian burdi pho barokmo juda yagphi ou. Are mi, mma mpha phrungmo pho, kau kchang bai, mnoimo bai khe phrungsa ye phai ya khe. Tini nuhsuh lai kroi pho, nuhsuh bol kroi pho, nuhsuh toi kroi pho. Abo bsa se, pa, bung se khasimo bai khe ye, bung se tangsa ye phai ou. Khe tlangnai pho, akha ni ongsa khe, tosa khe lausa khe, chopra wasa phai ou, wanaima, suinaima, bibinno jat jat, wasnung ye, suisnung ye phai se ou. Khe ongsa phai khe, abo dei khe broima pho, khu, phnuh ou, chokha chokhi, mma se phrungsa phai ou, abo no khe mpha rao jai khe ye chokha chokhi snam ye banai ye, jai khe ye abo bseh no khe riphi ou. Khe omo dei yo chrai phang ni taohsa phai ha, luhsa phai ha ong khe, bini taohmung, bini luhmung le kaham khe ye naithaoma bai mchangma, are khe ye ongphi ou. Hing khe sihkhla, broi ni sihkhla ongsa phai khe, tma ong nai hing khe, aro nouhkhong wo khe, bokhouh wo se, boki kplung, bokhouh wo se rnai kplung, hing khe rungtouh wo se mairung kplung, hing khe nuhsuh wo se toi kplung, toi nouh toi kplung, hing khe nuhsuh lai kroi, nuhsuh bo kroi, pa, abo dei khe se ongsa ye phai ou. Khe tla ongnai pho are, jokhon ni bung sihkhla ongsa phai khe, jemon tokhom tui nuhkhai kaham rao mang khe wa khe, being, sihkhla bini saohbaha rao, ata, ang no pho khongha wa ri di, hing khe abo ni ma pho akele wa pho rilaiphi ou, hing khe sangai pho mkhong rilaiphi ou, hing khe chápa pho wa rilaiphi ou, akele chápa se bausa, abo chápa no se grah grah khe groinangma rao mang khe se wa se, aboro se tini yastam de ong ha, sangai de ong ha, lukoih de ong ha, tma de ong ha, aboro wo tong ye, kahama khe ye toingsa phai ou. Khe, broi nai pho, jemon ni, sarui hostung kroi de, hostung musa phai ou. Tini aichu songrung babe saphaimo khe, aichu taola bai baha khe ye bahcha ye, tini maimui songsa ye, tini aichu aima ri ong saphai khe toikola khau ye, haba thanng ya khosni ni skang wo pa nouhkhong wo jai khe ye se tang ye khuinang thanng ou. Khe mma-mpha le aboro wo se dukho porisrom menema maya, mma phrungmo kaham, mpha mlemo kaham mbaoh ye. Abo dei khe ye ong saphai khe, jani mma-mpha bai jani mma-mpha se khasouhlai ye thanng ha. Are ong mi abo khasouhlai khe, bosi jonjoni khali jonjoni. Tini wa le kle khosni, bo le kre khosni. Jang mma-mpha bai jang mma-mpha khasouhlai khe, ma tang chuktoi yong nang, abo no tui ye se nunglai ye, kautma salai ye tonglai ou, ake le mma-mpha. Khe chuktoi yong nang nunglai ye kautma salaimo le brekhe salaiphi hing khe, bsa khasimo, bsa kharungmo, tini taohmung rungmo, luhmung rungmo, tini nuhsuh lai kroi pho, nuhsuh bo kroi pho, abo phorna se akhe rung ou. Obo tla se akhe wa rung ou, sei rung ou. Tini wa snanai dong ha, ake le phuja sta pho khephi ou. Chini Bru niyom wo le sojonto ni tini nouh ra khe khungcha kai, kati chá, tini hathái kchu tma tmi ong saphai khe, abo tla sihkhla se pa, abo hangkorai no se, Lahai dei, bung se rung ou, je jat samung pho, bung ya khe charimai ya, are hing yagphi ou. Abo dei ongphi dei no, bung wa pho sna rungphi ou, bo pho sna rungphi ou, hing khe tini narbai naswai, tini houhgra zagra no moing kong chárinaima tini spoma se tong, spoma ni ya tong, tini phuja sta khe pho bung se sob kisu moing kong chárimai ou abo tla khe. Khe broima pho are no, abo broima pho tini panda ni láikho ye tma tmi khe tini phuja sta khe naima jai khe pai ye, sabaisto khe tini poriskar porijonno khe ye, joto khusi ongmo dei khe tini bung pho khephimai ou. Khe abo dei khe ye se chini ksung waksung wo le tini haphung mainang, tuibu angnang saih chálai saphaimo pho, tini tang chá saphaimo pho, aichu songrung babi ye, saribu kau kti malai ye, saribu mui kaham, phuaingbu kau kaham. Jemon ni phuaing kau kaham salai ye tini, bangba mba dei phohlai ya mani khe usnoi ba dei kchoihlai se brao le, mnoimo bai khe se nouhkhong kha ye. Tini brao no sode raji khe naima ong sing kha dei khe tini, nouhkhai bsuh suh broi, arak bo do broi khe tinang ye, sojonto ni purnima wo dong ha, takta wo dong ha, are khe tinang ye brao no sung yagphi ou, jang mma-mpha, jang mma-mpha thanng ye, pahom cham bau ye sojonto ni sung yagphi ou. Khe nrao khnalai na khna, asuh jora khe se, choung khe khna khe, kraoh le kraohma khe se ma tong ou, taoh aiskali ni chung dei khengnai rao le asuh si pho si ya, rung pho rung ya, wa thing pho, sui thing pho, khe tang thing rao pho, bo sa thamo dei khe asuh chung le mai pho mai ya. Khe are pho no, brao kma mbaoh ye, lekha kroi pora kroi yo, brekhe ye bsaptui no phrung ye tang chá hingmo ma le, asuh kthu khe ye, asuh kaham khe, asuh kraoh khe ye phrung ye, mleh ye tui mbaoh se, bodei khe ye bsaptui nosto ong thanma, nosto ong yama ni kaham lama wo are khe mma-mpha phrung dei khe ye nouhkhong khalaimai khna dou hing ye ma choung ou, taoh nrao, buskang wo khna khna jang mama sa khnari ha, bodei khe se, taoh wo bung kau sa taingso ha, bo kau taingsomo khe bukti nching yo, kla pho, broi pho, sihkhla souh ye, sunglai phuh jora wo. Hing khe sungpai pore ye, kla chamaroi de kaphi, are ya khe ba le, besiba chamaroi no ma ka khna. Ang simon dei yo pho, hing khe chamaroi kamo nching yo le, majama jora wo bung no, mkrai ukra le naisaophi, brekhe jora le bung no, rungmo simo wo le bung no naisaophi hingmo ma rao pho sa khnalai nai rana. Taoh wo khe sungmo nching yo, chamaroi ka ye bung no chamari kathing yo tma tma samung dega yagphi, tma tma thohphi, bo khe brekhe ma tangphi hingmo ma rao chung sakhnalai nai rana, klarao digi, klarao mdei yo. Khe bo sungpai ye khe, poila khe mma-mpha salaipai ye yakgu wo chamari kau kau wo ma kanang khe, tma tma jora wo le chamari ha rao le tma ma khe, abo ma sa sakhnari mai khe. Are no, khakchang ha. Khe, chini tla rao khe, mma-mpha bai mma-mpha khasuhlai ye káilai khe, brao ni dirgo jibon wo ayu sukcha ayu mai chu phehnai, thalu sukcha bu thalu mai chu phehnai. Hing khe, haphung mai kroi pho haphung mai nang phehnai brao tangsa khe. Toibu a kroi pho brao tangsa khe toibu a ong phehnai. Bsa toi triputro jormo kaham ong phehnai. Are hing ye, mtai no songrungma no lasing ye, brao no kpa toi lu ye, kayagphi ou. Jemon ni aboro ritra, ritao khe ye tini yanthai hing ye, brao khuri khrouhnoi no aokchai keha lalai ye, abo aokchai keha khe brekhe ongphi nai. Hloung nangnai, da nangnai, tula nangnai, thamso nangnai. Abo dei khe se tini brao no pa toi lu ye kaihphi ou. Khe abo dei khe kaihpaiphi khe brao ni sahka wo, mma-mpha bai mma-mpha skang ado wo salaimo. Aini le bo bsa keha, hayu keha chouh, jang hingphi ha, aini le chamari keha chouh. Are mi aini le, tma le khe mai sni bo bsa, khabu khasi ya, khabu kharung ya, khasi di phongthou, muchu di phongthou, chamari se ane borsa bosnoi saingja nai, chája nai nangja ou. Khe bung thanng khe hayouh thanng sing kha di khe, sbo pho tangphi ja ni, sbo pho hophi ja ni, chung mma-mpha bu bura bu chouhphi ja ha. Are hing salai ye brao pho no khuri khrouhnoi jang bai jang bai salai khe boilai no chamari no ma ka ja ha. Khe chamari kaphuh khe brekhe ma kaphi hing khe, mma-mpha se jodi yo bkre bkra kaham ong sing kha di khe, aboro wo chamari kanaiha pho, jokhon chamari kamo ni sahka wo khe, aichu ongchi yo, nouhkhla phaihsa ye, jemon tongthao cháthao khe ye se tini nouhkhla full, full khe se tini ma khe phi ra ou. Hing khe chamari kami ni tre phuaing dei yo khe, brao khuri khrouhnoi no bagyo de tongphi, kroi de ongphi, brao no toi sairi ya phuh pho naiphi ou. Toi sairi ya phuh khe brekhe ongphi, mma-mpha ake le se manai somo, athuh de maikuhphi, akboi de maikuhphi, khangrai de maikuhphi, abo no nehphi ou. Khe ong khe, athuh se jodi yo gbang maibi khe brao tang chá ye mai maiphi nai. Hing khe a se jodi yo gbang maiphi sing khe brao tang chá ye rangkhau puja samoha maiphi nai. Hing khe aro wo khangrai tma tmi mai sing khe brao ni sahka wo sisa bagyo kom modi khe ye mma-mpha se manaimo tongphi ou. Khe ong baoh ye, abo chamari khe satla, hayouh khe bu sayouh hing samo chini ksung niti yo. Khe abo satla khe, chamari khe brekhe ongphi nai. Sojonto ni niyom mote chamari ka ye tinang phuh khe, thunga kta pho bung kaphih tong pho kau kroi pho, are sa ou. Hing khe, chamari kaphuh wo, mma-mpha se jodi yo, rung de rungphi rungphi ya, hing ye naisohmo khe ba le, bosi sni ni waruh wa no taing ye hoka khui samo no, chamari no karing ye, nouhkhai wara di thainaiha song hing ya phehphi pho. Hing khe abo no bung pho mpha sikya kaham, mma phrungmo kaham ba, abo no bung pho hoha de honoi toi chom ye, chih ye gra khe, sal ni maksung thanng khe, mkreh no khuikhlai rimai pho. Are saphi ou. Hing khe, abo dei khe ye, chini ksung niti yo tini naisa phehmo, nuhsa phehmo, tini haba ni bol, haba ni lai, haba ni waphaoh bai khe ye, sojonto ni tang chá ye, sung nung ye, brao are khe tongphi ou, chini chamari kanai rao pho. Hing khe aboro wo mkra kaham ongnai pho koto tongphi ou, hamya khe ongphi ou tongnai pho tongphi ou, hamya khe ongnai rao khebu, thainai achouh tile nouh tong khe malung sai di, are hing hingmo pho tongphi ou. Abo dei khe ye chini tla rao no jate rokom khe ye khemo tongphi ou. Are mi bo kautma boron jora bo chini tla rao ni bo panda khe mthaoh tui ra ha, khe taoh bung aini pa bung question khe phi nai. Khe khnamai khna, chung khe agare ma khe no khna ha, ma ong mi khe ake ni chung nai ra di baka rao wo phraing temo waruh rao no. Chung brekhe waruh chari phi ye, nouhkhai wa ye, khuikhlai ri phi mai hingmo ma rao khna khna. Bo le betha talent nang ou. Bodei ma rao khe keha experience pho nang ou. Rungmo simo kaham ong ya khe, bodei khe mai ya, are hingma chung ou. Khe jang mama song le brang houhgra rao le kau sa dei, nang khe tang di hing ya khe tang pho tangmai nai rao brao khe. Hing khe brao khe keha simo kaham, rungmo kaham, snungmo kaham khe ongmo ni ching yo se brao khe rung pho rung ou, si pho si ou. Hing khe bodei khe no, chamari kanai rao no, brekhe naisoh phi, brekhe tangri phi hingmo ma rao khnalai ha. Hing khe chung bo video keha banangmo le chung chrai chini la sing houhgra jora, sinai bai, siya bai. Sinai rao le si khna, khe siya rao pho no gbangma tong ou, are hing ye ang ma chung ou kha wo. Himba ye bo kautma rao chung salaimo rao no nai ye siya naima, ake wo khe bodei khe se tang chálai ou, bodei khe se bsapti no phrung ou hingmo ma rao no se, nai ye si tongman baoh wo hing ye video keha snam sei. Khe taoh wo boro wo, chamari ka ye bung tma jora ma tang hingmo jora wo sa khna ha. Akhe chamari kapai ye, nouh wo pherao thanng nai khe brao no, kau wo chamari ha rao no khasoh mi khe tma mka le bung brao no nairuhmo tongphi, tma ja jora uaingsouh ruhmo tongphi, tma ja ma mayang ruhmo tongphi. Akhe bung chamari chápai ye, bsaptui mai ya khosning de khuikhlaiphi, khe maipai ye de khuikhlaiphi hingmo ma rao sa bini thing ye taoh sa thai thai ni bo no khnasouh naigra na. Abo ong khe, jokhon ni chamari kaphuh wo chini tla rao no mkreh kra kaham ong sing khe dei khe, khulung hing khe ri phi ou ake le. Thainai achouh no pho khulung tuiha tuinoi khe lalai di hing ye khulung khe ri phi ou. Khe abo khulung khemo le khe tma personal brao no kaham khe khe ri mi se, mma-mpha mkreh kra kaham brouh bai khe ye khe ri phi ou. Hing khe aboro wo chamari ka tong phuh ni bsing yo, wouhkloi dong ha, taukloi dong ha, tini poing mkloi dong ha, bsayouh ni personal khe ye brao no nouhkhong kha tang chá khe brao bodei ma nang ou hing ye khe rimo pho tongphi ou abo pho. Wouh pho maha ri phi ou, tau pho tau ma ri phi ou, hing khe poing tong na khe poing pho ar khe ri phi ou, hing khe khulung khe ri phi ou, abo dei khe ye brao no khe ri phi ou. Ake khe, khe abo dei khe ye brao no mkreh kra kaham khe ye ongmo bai khe aboro wo chamari borsa msing bosni, bosni msing bositham mkreh kra kaham sing khe baihkhlai se phaing se mchu thaih ya khe se ongphi tong ou brao pho. Hiao temo bisi kaham bo ye. Hing khe hamyama zaga khebu borsa bosni ka tong kraohma khe onglaiphi ou brao pho, ake ni kau. Hing khe kahamma zaga khebu bodei khe khephi ou brao no. Army chini niti niyom wo samo khe, chamari mungbu tangmung kroi, uwa mungbu hahmung kroi. Are hing saphi ou ake khe. Hing khe abo khe chini mnusu ni bsing yo jate rokom tongphi ou, sakchak tong ou, saksom tong ou, klau tong ou, bara tong ou, ongmo dei yo bkha kaham tongphi ou, hamya tongphi ou. Hing khe bkha hamphi pho mkhu hamyama tongphi ou. Mkhu hamphi pho bkha hamyama tongphi ou. Abo dei khe ong tong mi, bo ni kahini le jate rokom prithibi yo songsar ong tong mi, pahlang sapai mai nai ya. Bo dei khe ar khe kahini tong ou. Hing khe brao no kaham, mma-mpha kaham, tini phrungmo mlemo kaham, ma zaga khe bsa btui nana itaji, chamari borsa bsing, bosni, bosni bsing, bositham ong thanng sing khe, bsa pho keha knoi le mai thanng ou. Maimo ni bsing yo se brao no sojonto ni hayouh pherao ye tinanaima ni baoh panda wo, bositham ka khe tina thanng ou. Khe abo tina phuh le ma bre bre khe tina phi niyom bai niti. Khe hayouh bi mi hing tongphi ra ou skang. Hayouh bi yagpai khe, hapta ksung de ksung ni tongpai por yo khe, khaju thanng thebu srang thanngphi ou, srang thanng thebu khaju thanngphi ou, amo rao, apa rao. Ar mi thanng tang chálai di, ajang pho tangnai kroi, tuinai kroi. Hanao langti keha tong ou, phaiyong langta keha le tongphi ou. Mma burchouhma tongphi ou, mpha bura keha tongphi ja ou. Ar mi aro pho tang chálai ye, sung nunglai ye tonglai ja nai. Ar mi kaham ma, akhe se tonglai ja di apa rao amo rao. Are hing ye kautma kaham khe salai ye hoih yagphi ou brao no pho. Khe para ni pursu houhgra zagra koyekjon thanng ye tong ye ri yagphi ou, mma-mpha lasing ye. Abo dei khe khe yagphi ou na. Khe khnamai khna nrao, mma-mpha khasouh ye, kailai ye, chamaroi pho no, khuisamo dei abo klahangnai pho no, bini je tangmarma hingmo jora wo le, bini nouhkhong hing choung ye tangmo dei khe ye no, maya mormo khe ye, mkreh kra bai khe ye, brao no taingphuh wo jang chini mama chudri sa thanngmo dei khe ye, khulung tma tmi hing ye, taoh ake ni brouh le tong khna, taoh ni brouh le kroi pho kroi si khe si pho si ya. Mmung phahmo pho, mmung pho, sakhnari pho sipai lamai ya. Khe abo dei khe rao no, bsa no pho, saoh dei saoh dei khe kluh ya khe khe hoih khna hing ye ma choung ou ang taoh wo khnamo ni mote dei yo. Ong ya ong khe, taoh ni dei rao ong khe, choungnai di, nung bai kthalai ya de ong nai ha, khe kthalai tongphi nang pho, chorai khuikhlai nai khe phre khe khuikhlai yag ou. Hi abo dei khe ong ya man khe ake khe nai di choungsaomo se, asuh kthu khe choungsao ou brekhe hing khe, bung no sihkhla phang ching se, alada khe chorai dei khe ye, houhha khe ri yag ou, tau soi baoh ri yag ou, abo dei khe ye khemo bai se, o bsai bsala khe, abo bai nung nouhkhong rao thanma hing ye, juga temo abo laruh ya man ni khe, mma-mpha laruh ya man khe ye, brao no nouhkhong kha khe khuikhlai ri yag ou. Hi bo dei khe bo se brao mai cho ya, moi cho ya, rangkhau kmam ya, ri tong kmam ya khe ye, brao tang chá ye ar khe, mma nching yo bsa, bsa nching yo bsu, bsu nching yo bora rasi ar khe ye, ong thanng khna hima choung ou. Ang mi ching bru pho, betha choung ni krung, sinai, rungnai, ong khe jati kchu keha ni brem gusti, ar khe se chung choung lamai ou. Mao mi hing khe, asuh lekha pora kroi hingphi pho, chá thing, nung thing, tong thing rao wo blong porboto rao kmam ya khe chá tongmaimo rao, nung tongmaimo rao. Muhajar pho, bangmo sing le being thing yo lasa ya man ni khe ye saoh nijer, choungmo bai, nijer ni gyan bai chuhmaimo sroh khe ye nouhkhong wo khamaimo rao pho. Ta ong khe, ang sa sanai pau tongmo ma khe, bo zaga khe bini nouh nijer no, bo khe kaham para no, hing khe boro wo phai ye bung bai kaukma thai thai ni, kaukma kaham kaham rao chung bsa btui si yama rao, rung yama rao, ake ni kthuk kthuk bsing yo phoh temo manoi rao sikhouh ya khenma rao, taoh wo bung thaiha thaiha khe srai srai khe ye, ang sung rung yama poto no pho bung saphlao khaoh ye, krungri khaoh ye tuinang ye no sakhnari ha. Aro le tre gbangma klauma no tong khna, ma man thing yo pho, khe chung suh suh apho khnapai ya khou, tre khna nima gbangma se tong khou, hing khe video klauma ong thanng nai, khe bo suh jora wo bung bai malai kauma salaimo, bung aini baoh wo, aini channel wo asuh khe jora, phehma ni bsing yo, yak slái yamo ni bsing yo bung ang no jora rimo ni baoh wo bung no khakchangmo, kautma saphi ou. Hing khe tre buskang wo phaiphi nai bung bai kautma salai naima, tre kautma phloh naima, akhe tre chini bsing yo tre tma tma, ake mchoi bchu wo tma tma sa, ongsa phai, tma tma suhsa phai hingmo, kautma salaimo khnanma rao, nrao tre buskang video wo nuhmai nai, nrao bai malai phai nai, bo video no kathaoh ya ha nai tongmo ni baoh wo, nrao joto no khakchang ha. Akhe mama, tini yo le somoi pho no chini jora pho no bang ya ba. Khe bo suh jora wo pho chung khnalai mai ha ba, nung no pho bari khe khakchang ha, khe